Katong pengen tau sih, dari Bung Willy Sopacua, musisi sombong di Ambon tu sapa e? Nanti itu kejutannya, nanti di 2025 beta akan collab deng dia. Sesombong apakah dia itu? Sombong banget. Samua tunggu lo. Sombong banget dia. Iya, iya, iya. Jang sampe beta dekat deng dia e, kanal dia dan dekat sih. Dia ada inisial sa, inisialnya dia. Inisial, inisial. Dia nih lagi naik sih dengan dia punya lagu Ambon yang dia bikin. Tapi menurut beta dia sombong. Oh, sombong. Dia sombong. Tapi ya bisalah, sombongnya bisa ditoleransi. Oh, iya. Oh. Banyak musisi cuma dia yang sombong saja. Iya. Musisi sombong sapa nih? Beta kira cuma ada pembasket sombong, ternyata ada musisi sombong juga. Iya, musisi sombong juga. Jadi kejutan teman-teman, nanti tunggu, ada di 2025 beta akan bikin ada collab dengan dia, yang menurut beta dia tuh musisi sombong. Lalu, ya, teman-teman tunggu sa lah. Selain dia, siapa lagi yang di tahun ini pengen collab lagi? Sebenarnya beta, kalo untuk di beta channel, Kaka, beta yang cari orang. Oh. Tapi kalo di orang channel, beta terbuka untuk siapa pun. Tinggal, "Bung, ada project, mau collab deng ini," oke, siap. Ya, selama itu menghasilkan, gas. Ya. Nah, bicara collab tu beta liat, apa, Kaka Wil deng Ebeng Acom pung apa sih, pung lagu Jang Datang. Itu Ebeng itu juga ada utang di beta tuh. Oh. Ah, utang apa tuh? Jadi yang collab kemarin tuh di beta channel. Oh. Dia utang nanti par dia channel lagi, jadi nanti ada katong pung collab kedua. Oh, oke, oke. Tapi Ebeng pung channel ilang kayaknya. Serius? Seng tau. Kamaring, to, beta liat di Ebeng status, to, ada kas nae story, lalu itu, Itu karna dia seng bayar utang di beta tuh, makanya. Iya, iya. Nah, itu Ebeng, Ebeng Acom, jangan bayar utang, nanti kapan katong collab di sini. Oke. Waktu beta cek, ternyata channelnya su ilang. Oh, itu orang paling jahat memang, ya. Jahat tuh. Iyo, bisa hack, hack. Itu dia pung lumayan loh, dia pung AdSense tiap bulan. Tapi, yang waktu Kaka Wil deng Ebeng pung project tuh, ini lagu yang apa, Jang Datang Bawa Luka, Jang Datang Bawa Luka. Itu maksudnya bagaimana sampe dong dua bisa collab? Beta deng Ebeng tuh, maksudnya satu hal yang beta respect ke Ebeng tuh, dia intens untuk berkarya. Dia pung karya tuh dari 2011 loh. Su ada sebenarnya, Bunga Layu sama dia pung Bunga Layu, Hitamkan Pelangi itu bukan dari sekarang. Bukan sekarang, dari dulu. Lagu sudah lama sekali. Soalnya beta biasa liat di TikTok sih. Akhirnya dia bisa membuktikan bahwa dengan dia punya intens itu, konsisten lah. Dengan konsistennya dia tuh, dia karya bisa kasi hidup dia. Sekarang ini dia sudah mulai panen akang gitu. Betul, betul. Menikmati. Dia punya penyanyi Maluku yang punya fans fanatik dia. Iya. Iya, betul. Makanya beta juga paling termasuk. Oh, Ebeng itu punya fans fanatik loh. Iya. Baru yang fanatik tuh kaya caca-caca berkerudung, wih. Kah? Serius? Dia kalo manyanyi di kafe tuh, itu beta, ado, ngeri, ngeri. Dong bisa nae atas meja, wah, gitu-gitu. Karna kalo beta liat di sosial media kan dia punya stylenya tuh yang gimana gitu. Dia tuh biasa kasual, sante-sante saja sebenarnya sih. Tapi beta sih termasuk orang yang fans dia pung lagu-lagu. Itu dia membuktikan bahwa konsisten saja. Iya, nanti untuk masalah viral tuh Tuhan pung waktu gitu. Wih. Betul sih, betul sih. Iya. Tapi yang beta lumayan akui dari Kaka Ebeng selain dia pung lagu-lagu yang kaya macam enak e, Kaka Willy juga pung lagu-lagu tuh, entah Kaka Willy sadar seng, Kaka Willy pung beberapa lagu kaluar itu selalu dapat gitu. Kaya contoh lagu yang itu tuh, yang Beta Pilihan Bukan Tujuan. Nah, itu cerita di balik. Sebenarnya beta kalo mo bikin lagu tuh, beta musti cari dia punya punchline. Oke. Jadi kaya hooknya yang, ya, jadi teman-teman yang macam ada jual lagu ke beta, "Kaka coba dengar." Kalo lagu menurut beta bagus, beta liat, dengar lirik ini, hooknya di mana nih yang beta, iya, jadi beta ada pung kata-kata, jadi macam Beta Pilihan Bukan Tujuan itu dari beta. Jadi dari lirik pertama tuh teman yang jual lagu itu, nanti yang beta bilang, "Bro, beta bisa ganti?" "Kaka atur lah sudah." Pilihan Bukan Tujuan, ya. Kaya Jalan Pulang, kalo cinta itu rumah, se beta jalan pulang. Iya, iya. Katong dudu minum deng teman-teman musisi yang beta tau bisa cipta lagu, beta bilang, "Bisa bikin lagu seng?" Dia punya racunnya tuh, kalo cinta itu rumah, se beta jalan pulang. Oke, oke. Jadi intinya dapa racunnya duluan, ya? Dapa racunnya itu dulu. Nah, kalo beta ni mo tanya nih, Kaka Wil. Ini tentang lagu apa, Gagal Pasang Cincin. Itu lagu itu maksudnya kalo menurut beta itu, maksudnya lagu itu Ini pasti Bung mo tanya tentang itu kisah nyata ka seng. Seng juga sih, cuman lagu itu kalo beta tuh akang paling menyentuh sih. Iya, untuk gagal pasang cincin ulang-ulang barang. Ya, karena dia sempat punya pengalaman banyak gagal pasang cincin. Sok tau. Banyak sekali, banyak, banyak. Lagu itu, ya, yang cipta juga orang yang, teman yang cipta Pilihan Bukan Tujuan. Oh, yang Gagal Pasang Cincin itu? Beta seng tau kanapa beta rasa hoki deng dia, karna tiap kali beta nyanyi dia lagu tuh selalu naik. Gagal Pasang Cincin. Memang lagu dalam sih. Iya. Iya, iya, betul. Kalo beta gagal pasang cincin, maksudnya Bu Pano jang sampe. Iya. Seng, karna memang lagu itu akang. Sekarang ni ada musim tali to, jadi. Lagu itu akang paling menusuk. Iya, iya. Iya, sampe di usus 12 jari. Kalo beta sarannya ke Pano jang bunuh diri lah. Aduh. Kasiang plafonnya. Gipsum. Talapas, ada kalau barat. Tali menyerah. Iya, soalnya dia sudah berapa kali gagal pasang cincin Sih. Iya. Ada beberapa punchline yang balom jadi lagu. Kayak beta cuman hadir bukan takdir. Itu memang luar biasa. Beta cuman hadir bukan takdir, memang paling dalam sekali. Kalo su pulih, jang salah pilih. Mamai. Katanya terlalu. Iya, main-main kata sih kayak gitu. Iya, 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 iya. Tapi justru itu yang akan jadi dia punya hook-nya kan. Iya sih. Dia punya uppercut-nya. Tapi memang itu dalam tahun ini, Kaka Willy, rencananya? Rencananya. Beta mungkin minggu depan beta sudah mulai kerja. Ada seng yang kayak Kaka Willy bikin lagu tapi terinspirasi dari orang pung kisah? Ada. Jadi beta pung satu lagu tu, dia pung judul, pokoknya dia pung ref tu, "Se bilang beta seng pernah mangarti ale, seng pikir ale, seng pung waktu par ale. Ternyata hanya alasan akhiri kisah cinta deng beta par pigi deng dia." To? Nah. Jadi lagu itu su dapa lirik. Cuman kaya mo bikin lagu galau tu katong memang sebenarnya musti galau. Serius. Iya sih, betul. Kalo seng dapa. Biar perasaannya dapat, betul, betul. Jadi beta deng teman sempat ada bikin-bikin kaya seng dapat galaunya tu. Feel-nya seng dapat, ya? Feel-nya seng dapat. Dia sampe bilang ka dia, "Bro, sabar, beta naik ka atas, beta minta putus sama itu, aduh." Nah, galaunya dapat. Tiba-tiba ada anak kompleks satu. Dia lagi galau parah. Dia lagi galau parah. Jadi, dia pung cewe tu parlente dia kaya seng perhatian, padahal tiba-tiba dia liat ada cowo lain yang gonceng dia bawa pulang antar pigi. Oh, walala barat. Datanglah dia. Dalam rumah, katong minum to. Iya. Memanfaatkan momen ini. Beta ni lagi galau. Aja, aja, aja. Iya, iya. Apa, bagaimana coba? Dia carita dia kisah, jadi lagu itu. Jadi lagu itu. Iya sih. Jadi pas lagu jadi, beta panggil dia minum lai. Tapi coba dengar ini, dia manangis. Iya. Karena dia waktu dia, iya. Karena dia balik, dia apa, flashback to, dia ingat. Iya, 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 dan dia pung kisah akang jadi lagu. Padahal dia su move on itu, cuma Kaka Willy kasi dengar lagu, dia galau lai. Ya, siapa tahu dari kisah itu jadi lagu, video klip, ya, yang dari galau, bintang video klip kayaknya Kaka Epot. Aduh. Tapi Kaka Epot ini sebenarnya Kaka Epot punya kisah percintaan sudah banyak jadi lagu sebenarnya. Kayak Turun-turun Batu Merah. Su bisa tiga album kok. Itu kan memang terinspirasi dari Kaka Epot punya. Ya, Kaka Wil. Siap, Bang. Ya, Kaka Epot musti semangat. Siap. Iya. Kalo sampe sekarang masih jadi pilihan, ya yakin sa tujuan nanti datang di waktu dan orang yang tepat. Ya, ya, ya. Amin, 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 amin. Betul, betul, betul. Yang penting jang berakhir dengan gagal pasang cincin. Bale karepu lah. Gagal pasang cincin, deh. Aduh. Aduh, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Aduh. Sebenarnya katong sih bisa serius kalo ada John sih. Kan biar enak. Iya, dia menjalankan dia punya profesi sebagai stand up comedy dengan baik. Tuan pake luar biasa. Tuan pake luar biasa. Mulu paling bagus. Mulu nomor berapa nih? Aduh. Tapi, Kaka Willy, kemarin tuh kan yang baru habis selesai Mufid Fest. Mufid Fest gitu. Menurut Kaka Willy ya, kemarin kan orang banyak protes soal kenapa acara Mufid Fest musti ada tiket. Kalo dari beta pribadi to, beta bilang kata, memang su musti ada tiket ya. Kalo dong liat beta perform dan beta kan sempat bilang tuh, Ambon sudah harus di titik ini. Ya. Betul. Sudah harus ada konser berbayar. Iya, betul. Ya. Karena selama ini, masyarakat Kota Ambon tuh selalu dininabobokan dengan kegiatan pemerintah yang konser gratis. Iya, iya, iya. Nah, jadi tingkat, apa ya, apresiasi masyarakat terhadap musisi-musisi kayak katong ini seng ada sebenarnya. Iya. Par mo bali tiket padahal itu seratus berapa puluh ribu. 150. Tapi bisa nonton 19 talent. Banyak. Mo dapa di mana? Mo dapa di mana itu? Kalo hitung seratus berapa? 50.000 kan? 150.000, iya. Satu talent tuh palingan 10.000. Iya. Iya kan? Iya, kalo katong kalkulasi dia punya jumlah lagu yang dibawakan tuh. Maksudnya, banya protes yang dari, kan 2 minggu berturut-turut tuh konser Dewa, iya, iya. Mufid Fest, banya tuh yang bilang, "Kanapa musti berbayar?" Iya, iya. Kapan ka muka kalo macam, itu yang jadi keresahan beta sebagai musisi di sini. Iya, iya. Tingkat apresiasi masyarakat kurang untuk itu. Beta tuh bahkan waktu promosi Dewa 19 punya konser itu, iya, itu komentar tuh serang beta punya akun tuh aneh-aneh. Masa ada yang komen begini kata, "Par apa nonton Ahmad Dhani? Lebe bae katong nonton Mimi." Ada yang komen begitu. Itulah kaya masih kolot, e. Iya, iya. Ya, di sini dong kayaknya masih belum terlalu tahu apa itu arti seni. Itulah. Iya kan? Tapi memang kalo macam katong liat memang konser berbayar itu, dia tuh lebih bagus karena akhirnya yang datang nonton itu batul-batul mo datang nonton. Ya, lebih prepare. Sehingga dong batul-batul, ya, fokus, seng ada tuh bawa-bawa. Ambon sudah harus di titik kota musik, baru kalo katong jadi musisi, kamu seng hargai itu gimana? Ya, betul. Sementara orang mo biking suatu karya nih, tuh nggak, bukan hal yang gampang. Beta selalu macam dikasih, ya, kaya waktu mo pilkada-pilkada kemarin di live TikTok, itu kan beta bilang, kalo mau bicara Ambon kota musik, jangan katong bicara jauh-jauh tentang harus ada sarana prasarana musik yang memadai, itu masih bicara 10-15 tahun ke depan. Sekarang untuk beta, Ambon kota musik tuh dia berhasil kalo musisinya sejahtera. Itu aja. Iya, iya, betul, betul, betul. Katong masih liat katong teman-teman yang maen di reguleran di restoran-restoran, yang nyanyi dari jam 6 sore sampe jam 11 malam, tapi dibayar cuma 100 ribu. Kota musik apa kaya gitu? Ya, makanya bapa pemerintah dong yang sekarang, mungkin yang pemerintahan baru, tolong liat ini. Iya, iya. Regulasinya ya, Kak Willy, ya? Harus ada regulasi untuk standar pembayaran terbawah. Musti ditentukan sih. Harus ditentukan. Musti ditentukan sih. Supaya juga jadi patokan. Maksudnya ini beta menyuarakan katong punya suara hati. Iya, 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 betul. Kasiang lah, beta maeng dari berapa jam, baru maeng nonstop, dibayar cuma segitu. Iya sih. Ambon kota musik loh. Bayangkan 100 ribu bisa barnyanyi sampe 2-3 jam. Lebih itu. Lebih itu. Jam 6 sampe jam 11. Sedangkan katong harus urus katong pung fashion yang, iyo, kelihatan keren di depan umum. Katong mo perform sa katong musti bali baju, sepatu, dan segala macam. Betul, betul, betul. Baru orang Ambon ni kan, yang orang bilang, "Lebe bae pulang seng makang, yang penting seng kalah gaya." Ah, gaya dulu, yang penting gaya dulu. Itu kan. Iya, iya. Kalo katong seng bali, orang pasti bilang, kalo seng pake baju apa, bambugi kan? Bambugi, bambugi. Bambugi, celana baggy, celana baggy. Pasti kan orang Ambon akan, ih, protes. Padahal dong seng pikir bahwa katong pendapatan dari panggung itu cuman berapa. Iya, betul, betul. Iya. Katong harus simpan buat bikin karya, harus simpan buat katong kebutuhan hidup. Uang parkir saja bayar. Bayangkan, bahkan ada yang su pake baju bagus saja masih dapa protes. Nah, itu. Orang Ambon ni bagimana? Kaya, padahal par beta tu musik tu no limit loh, maksudnya seng ada batasan tertentu. Iya, iya. Mau pake apa, gimana? Kaka Slank sa buka baju kok, konser. Kenapa kamu harus mau sampe maso di orang punya style yang di saat dia bernyanyi? Karena musik itu kan inspirasi. Iya. Berarti kalo macam katong tarik lagi ke Ambon City of Music-nya gitu. Menurut Kaka Willy, Ambon City of Music yang sekarang ini, dia pung kurangnya itu? Masih kurang banyak. Banyak, ya? Masih kurang banyak. Maksudnya, itu sa dulu, kalo musisi di Ambon sudah sejahtera, bisa jadi Ambon kota musik. Dia sudah punya modal untuk, istilahnya katong mo bikin modal, bikin karya ni katong seng harus datang ke bapa pemerintah toki pintu, "Tolong beta dulu, bayar beta pung utang." Kas maso ini dan sebagainya. Nah, sekarang katong mau dapa modal ni dari katong ngamen-ngamen tu, katong sisip-sisip. Ya, katong musti tau bahwa mo bikin karya juga minimal tu 5 juta harus ada. Hah? Kalo untuk bikin satu lagu jadi yang dengan proper. Proper. Oh, budget buat satu lagu saja 5 juta sekarang. Karena kan rekaman to. Itu belum beli lagu, mixing mastering, video. Wih. Tapi itu betul, betul, betul. Standarnya. Itu 5 juta. 5 juta. Untuk satu lagu, kok. Beta bukan dari orang seni, bukan dari ini. Beta baru tau loh di sini. 5 juta. 5 juta. Dan par beta tuh kalo 5 juta, kalo katong bandingkan dengan Jakarta punya produksi tuh masih di bawah. 1 banding 10. Jauh di bawah standar itu. 1 banding 10. Iya. Nah, cuman ya, itulah beta mo bilang ke teman-teman, katong bangun sistem sendiri, lalu katong secara sambil berjalan katong upgrade gitu. Ya. Jadi kaya macam beta ada teman yang sudah bisa di audio, yang tanggung jawab beta pung audio, beta rekaman di dia, dia mixing mastering. Terus ada teman-teman yang di video, "Bro, nanti katong syuting konsepnya gini-gini." Maksudnya, ya, katong bayar to, maksudnya, jadi bangun sistem itu sandiri. Dan secara seng langsung kan semua, apa sudah, plot kreatifnya hidup kan? Iya. Iya. Karena videografer hidup, orang yang studio. Ya, intinya katong bisa jadi berkat lah. Iya. Dengan yang katong bikin, beta bisa jadi berkat par teman yang itu, yang ini. Karena kalo, ya apalagi zaman sekarang, orang punya kualitas video, audio sudah, wah, ngeri-ngeri. Iya sih. Iya, iya. Kalo katong bikin seng proper, selesai, katong seng akan. Iya sih, betul, betul. Tetap tacolo sa. Iya, betul. Sekarang kan liatnya visual dan audionya. Iya. Wah, sekarang perang itu ngeri-ngeri. Iya sih. Ya, maksudnya sambil berjalan katong upgrade gitu. Makanya kemarin pas abis Movie Fest ya, terlepas dari dia punya pro kontra, tapi menurut beta itu salah satu batu loncatan yang bagus lah. Iya sih. Sebenarnya di Movie Fest kemarin tuh beta, kaya beta, Ebeng, talent-talent yang ada di macam Kaka Beto, katong bisa buktikan bahwa katong musisi yang ada di Ambon seng kalah jauh deng dong yang dari daerah lain. Iya, dari luar, betul, betul, betul. Katong masih bisa orang nonton dan tepuk tangan, masih puas, ih. Iya. Jadi ya, Ambon seng, bukan mo bilang kalah jua, seng kalah sih sebenarnya. Iya sih. Itu. Cuman minta dukungan dari pemerintah tuh. Katong kan seng datang buat kasi proposal par katong. Coba bos, bapa-bapa dong liat katong untuk masalah standar terbawah pembayaran saja gitu. Itu yang beta mo menyuarakan gitu sebenarnya. Karena beta juga rasa yang teman-teman lain rasakan. Iya, iya, betul. Manyanyi sampe 4-5 jam tapi dibayar cuma 100 ribu, 150. Karena kan Kaka Willy kan su rasain dari bawah. Iya, kalau dulu itu kan belum dibayar, masih cuman sistem orang ini saja, seng ada ikat kontrak apa-apa. Beta pernah dengar tuh, sapa yang carita e? Kaka Uti. Kaka Uti pernah carita, Kaka Willy dong pernah manyanyi, dulu ada kafe yang di baku muka dengan MCM. Iya. Terus manyanyi, terus. Tapirang Resto. Dapa lempar, dapa suruh pulang. Hah? Zaman itu, zaman masih, beta masih polisi 2006, 2007. Itu Uti dong pung band dulu. Namanya Equals. Lalu beta bilang, "Ah, ale dong band ini kalo pung fans pake equalizer." Kata dia, Ini termasuk yang katong punya pembicaraan yang paling lama deng Kaka Willy. Iyo. Meskipun lama, katong tetap santai karena ditemani oleh Kopi Gajah. Ya, yang bikin enak sih rokok LA. Iya, betul, betul, betul. Biar tambah santai. Bold, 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 bold. Kak Willy, yang pernah itu tuh pengalaman sama Kaka Uti. Itu Uti pung band dulu, beta masih jadi polisi waktu itu. Ya, nyanyi lalu mungkin orang mabuk kan, tempatnya tempat orang mabuk, dapa lempar gitu. Ya, band su ada zaman itu. Maksudnya dari dulu juga ada katong om-om juga su pung band. To. Iya, iya. Ya, cuman, ya, dengan obrolan ini beta mau bilang par teman-teman, kemarin waktu acara ada podcast juga tuh yang di Movie Fest tuh. Lalu ada yang tanya, bagaimana caranya sampe JP Band ada titik ini, gitu kan. Yang penting semangat saja. Iya sih. Bikin sa dulu, jangan uang yang katong taruh di muka. Ya, itu paling penting sih. Jang katong bikin sesuatu lalu, ini beta untung berapa dari sini, jangan. Jangan jadi tolak ukur tuh kan, aduh. Bikin saja dulu, masalah viral, masalah hype dan sebagainya. Itu bonus dari Tuhan sih sebenarnya. Itu Tuhan yang atur saja. Iya. Soalnya sekarang tuh begitu. Iya. Mau bikin segala sesuatu, orang banyak lihat katong punya pencapaian saat ini. Ya. Tapi dong seng lihat katong punya prosesnya. Ya. Iya. Di saat merintis tuh seperti apa? Ya. Pak, dulu tuh badara-badara lai. Iya. Kalau mau bilang katong dulu tuh JP Band tuh layaknya cewek open BO sih. Dapa pake. Iya, ya, maksudnya sorry ya, iya, gitu. Iya, iya. Kasarnya ya, kasar. Itu katong sudah promo gila-gilaan sampe cuman dikasi tempat aja sama strom, katong yang bawa itu. Tapi namanya memang katong mau berkarya nih, memang seng gampang e. Iya sih. Tapi akhirnya ya, beta dan teman-teman JP bisa membuktikan bahwa katong anam tuh main jobnya samua tuh musisi. Oh. Seng ada yang pegawai, seng ada yang kontraktor atau, tapi katong main jobnya musisi. Dan benar-benar membuktikan kalau musisi katong bisa jadi, bisa bertanggung jawab untuk katong pung hidup lewat musik. Iya, iya. Dan sekarang terbukti sih. Semua betul-betul. Zaman dolo tuh ya mungkin ya, orang mau kasi nikah orang pung ana dengan musisi juga dong bilang, "Makang apa nanti?" Ya, rata-rata kan sama orang tua kan pasti bertanya seperti itu. Iya, betul, betul, betul. Memang betul juga dong, tapi ya, realistis mungkin, katong bisa buka orang mata bahwa katong musisi juga bisa kasi hidup katong keluarga. Sekarang coba cek dong, Kaka Willy pung rekening. Iya. Uhuy. Amin lah, Kaka Willy, amin e. Amin. Maksudnya untuk par makang bisa lah tuh. Iya. Par minum. Minum kopi. Minum kopi maksudnya. Minum kopi, minum kopi. Apalagi memang Kopi Gajah ini murah kok. Oh. Murah, murah, murah. Jadi untuk teman-teman yang mau coba, enak lah kalau cuma untuk nongkrong di muka rumah, to. Iya sih. Sambil kopi hitam lagi. Iya, gitu. Lebih enak lah. Nah, terakhir nih, ini katong tadi kan sebelum Kaka Willy datang, itu katong ada buka segmen tanya jawab. Tanya jawab. Dari netizen yang mau tanya ke Kaka Willy begitu, mungkin dong ada penasaran. Di sini ada dua netizen. Ini dua pertanyaan yang katong pilih dari sekian banyak pertanyaan. Iya, yang katong pilih. Ini dia atas nama Priska Morok. Priska Morok, @PriskaMorok. Ya, ya. Seng ada yang pung mantan nama Priska sini to? Iya. Iya, iya, iya. Ale? Seng ada. Seng ada, seng ada, seng ada. Aman, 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 aman. Bukan Priska. Dia tanya apa, Kaka? Dia punya pertanyaan, hal terburuk apa yang buat Kaka Willy terluka, tapi buat bertahan hingga hari ini? Oh. Ya, itu yang tadi katong carita pertama yang beta dipecat secara tidak hormat, itu beta terpuruk banget. Dan yang kedua, tahun lalu beta punya, yang menurut beta dia itu support system terbaik dalam beta pung hidup, dalam beta pung karir. Dipanggil Tuhan, beta punya mantan, oh, iya, almarhumah beta punya istri. Oh. Dan itu terpuruk sekali. Ya, tapi, beta punya pergumulan ke Tuhan, maksudnya, kalau itu beban berat, Tuhan kasi kuat beta punya pundak par pikul akang. Iya, iya. Itu ya, itu dua peristiwa hidup yang bikin beta terpuruk. Iya. Yang bikin Kaka Willy tetap bertahan tuh akhirnya karena, ya, maksudnya banyak orang yang, ya, ada orang yang butuh beta gitu. Iya, iya. Beta pung kecil, beta pung orang tua. Iya. Jadi ya, kalau apa, memang itu ujian berat sih, Kaka, buat beta. Cuman, ya, yang tadi beta bilang, hidup terus berlanjut. Iya, iya. Dan ini ada satu lagi dari nama Akbar MD. Akbar MD, dia pengen tanya, bagaimana tanggapan Kaka Willy soal laki-laki yang takut mengungkapkan perasaannya? Kalau Kaka Willy sih nggak usah jawab, itu katong memang bodoh sih. Akbar ni kayaknya dia orangnya introvert ya. Iya, iya, iya. Seng samua orang bisa berani, Kaka Willy. Bro, beta cuma mau bilang, jang sampe nanti manyasal karna seng ungkapkan perasaan, betul. Coba saja dulu. Iya. Kalau ditolak, ya sudah, katong batamang. Iya, betul, iya. Tapi jang sampe nanti tiba-tiba dia sudah dengan orang lain, baru manyasal. Ale su deng orang lain, baru tiba-tiba ada cerita bahwa beta dulu sayang se, beta suka se, beta manyasal. Manyasal, betul. Ribet kan? Betul, betul, ribet sih. Bola su jatuh. Lambat. Jadi mendingan kalau ada kesempatan, ungkapkan saja. Ungkapkan. Jangan dipendam. Mau ditolak ka seng ka. Iya, iya. Itu urusan belakangan. Maju dulu. Iya. Iya. Iyo, kalo par beta sih, kalo macam katong mau ada perasaan par wanita, ungkapkan saja. Iya. Kalo seandainya ditolak, kasian. Iya. Kalo seandainya diterima, seng mungkin. Iya. Iya, itu maksudnya, orang Ambon jua sekarang ni dong musti. Iyo. Masalah rayu-rayu cewek su gagal lah. Iya. Masa balom pede sih? Itu. Ini bukan zaman katong dulu lah, zaman kirim-kirim surat, Bapak. Oh, jadi ale masih zaman kirim-kirim surat? Iyo, zaman dulu katong zaman kirim-kirim surat, bro. Pake kertas file. Pake kertas file. Tuh, baru opor di jambatang tuh, tamang. Oh, salah-salah jua jambatang yang makang lagi. Bisa, aduh. Oh iya, biasanya coba orang-orang yang antar yang dapat. Iya, iya, ini Kaka Epot su curhat sih. Iya, iya. Tanya ini surat dari sapa? Seng, beta pung surat ini. Padahal tamang yang kasih, tolong kasih, Pak, ini. Makanya dia 37 balong-balong nih. Aduh. Semoga lah dalam waktu dekat ini, Kak. Iya. Barang hampir sebagian besar tuh, dong yang Kaka Epot dekat kan cuma jadikan Kaka Epot ini saja pilihan. Bukan tujuan nih. Bukan tujuan, gitu. Kaka Epot su coba jadi sombar par dia, tapi dia pilih mandi ujang orang laeng. Iya. Iya, iya, iya. Kayaknya Kaka Epot kan badan basar ini tujuannya jadi sombar. Sombar basar, bayang basar, badan basar, bayang basar. Cuma dong pilih mandi ujang, salah. Iya, iya, jang mandi ujang, ada musim chikungunya nih. Iyo. Dapa tulang. Padahal kalo jadi sombar, ya, sombar kan enak, dia kasih keteduhan. Asik. Kasih kehangatan di saat itu. Kaka Epot su batamang dari semester 1, pas wisuda orang laeng datang. Iya, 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 iya. Iya, benar, benar. Iya, iya. Tapi ini kata-kata memang mematikan. Iya sih. Maksudnya? Maksudnya kan katong ada kasih penguatan untuk Akbar ini, to, supaya Akbar ini dia. Jadi, Bung Akbar, seng usah taku. Iya. Gas! Bilang saja. Apapun itu caranya, bilang saja. Kaka Willy pernah tembak cewek, dapat tolak seng? Pernah. Pernah. Masa ada yang tolak Kaka Willy, seng mungkin? Pernah. Pernah. Dulu masih sekolah. Oh, sekolah. Itu perasaan bagemana? Ya, mungkin gagal sih, cuman ya, mungkin apa tuh? Iya. Mungkin beta bukan dia pung kriteria. Iya sih. Pokoknya patah satu. Tapi itu kan seng buat Kaka Willy kaya macam terpuruk. Beta malah motivasi. Se akan manyasal tolak beta. Patah satu tumbuh seribu. Sekarang dia manyasal pasti. Sekarang dia manyasal pasti. Iya. Sekarang dia bukan jadi tampa rumah. Gas. Aduh, aduh, kata kami ini. Iya. Oke, itu dua pertanyaan dari netizen. Iya. Oke. Yang katong pilih. Kalau pertanyaan dari host ada? Ada. Kaka Epot mau tanya apa? Pengen tanya apa? Soal hubungan. Mumpung Kaka Epot, mungkin ini kan Kaka Epot kan lagi menjalani mau persiapan untuk menikah, Kaka Willy. Ih, siapakah wanita itu? Tapi pas di umur sebelum masuk 40 tahun ya, Kaka Willy? Iya, sebelum masuk. Kaka Epot e? 6 bulan sebelum 40 tahun. 6 bulan sebelum 40 tahun. Nah, jadi mungkin ada wejangan lah. Kaka Epot ni, antua punya tujuan ada. Apa tuh? Jadi pas antua nikah, antua pung ana pung skola nanti antua jadi ketua komite. Paling tua. Beta langsung tanya lagi. Tiba-tiba sudah jadi panas lagi. Antua target par jadi ketua komite. Ayo. Masing-masing dia pung target tu. Ya, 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 ya. Itu lagi jadi ketua komite. Karna pas orang tua-tua rapat bagini, pasti yang paling tua lai. Aduh. Iya juga sih. Mau pi jemput, ada itu opa su jemput. Seng bagitu lai. Yang penting kan top lady tuh. Iya, betul, betul, betul. Pake top lady, akang pung bagian-bagian sini kaya macam pengantin Jawa tuh. Aduh. Lalu kalo Bu Epot sudah bilang sebelum 40 tahun, kan? Lalu Bu John berapa nih? Beta lia kemarin kan su posting to. Iya, iya. Sudah berani memposting dengan pasangannya. Wih, ngeri. Targetnya kapan? Ya, 2-3 tahun lagi lah. 2-3 tahun. Yakin seng ada pengganggu dalam hubungan? Pokoknya beta harus jadikan ini sebagai tujuan. Oh. Katong doakan yang terbaik to. Iya, iya, iya. Cuman yang kalau setang su tolak itu su tandang, katong seng tau. Iya. Barang hari esok ni kan katong seng ada yang bisa tau. Apalagi kan sekarang LDR to. Iya. LDR. Iya. Maksudnya, yang tiap hari telpon kasi inga makang, akan kalah deng yang pi antar makang. Nah, iya. Wah, nah, batul lagi. Batul. Batul, batul. Sayang, jang lupa makan ni. Pas bunuh. Posisi, kata posisi katong makan, pasti. Pasti kalah juga sih. Apalagi John tinggal dekat kampus. Wih. Beta rasa dari sini beta harus segera jadikan tampa rumah. Bahaya tuh, maksudnya. Iya. Jadi targetnya 2-3 tahun lagi. 2-3 tahun. Katong doakan yang terbaik. Iya. Kumpul uang dulu to, kasi. Sebenarnya bilang kumpul uang par Kopi Gajah deng ini, ele par endorse juga pernikahan. Iya, semoga ya, semoga. Kopi Gajah ini enak lai. Kaka Willy? Ya, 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 ya. Ya, su kebalikan beta yang host to. Asik. Aduh. Jadi kaka dong kalo beso-beso ada host berhalangan, beta siap to. Oh, iya, iya, iya. Kaka Willy kan enak kalo diajak ngobrol gitu kan. Kata-katanya itu menusuk, set, set, set. Iya, habis Penyanyi Sombong sih terlalu kasi taku katong dari awal sih. Iyo. Penyanyi Sombong dia kasi taku terus. Hati-hati, Kaka Willy itu orangnya sangat temperamental. Temperamental. Salah tanya. Sombong sih paling bagus sih. Beta akan kasi tunju beta temperamen pa ose nanti. Jadi nanti, Penyanyi Sombong punya apa, lagu baru. Iya. Cinta Temperamental. Iya, iya, iya. Kaka Willy, terakhir sa. Ya. Harapan. Harapan untuk Kaka Willy sendiri deng tentunya lebih luasnya harapan untuk tahun ini deng ke depannya untuk musik di Kota Ambon. Ya, kalo harapan beta yang spesifik khusus. Kalo untuk musisi, beta mo bilang buat, kan skarang banya ni ade-ade yang lagi mo mulai dengan mungkin band dengan lagu Ambon. Mari katong sama-sama bikin rame industri musik Maluku. Mari, kalo seng brani par mulai, mo kapan lai gitu? Seng usah pikir nanti bagini, nanti bikin saja dulu, bikin karya. Yang katong tadi su bilang, katong karya kalo su jadi, mau ke mana pun dia bawa itu nanti Tuhan pung urusan. Yang penting karja saja dolo. Mari katong mulai, apa ya, manajemen diri sih sebenarnya. Atur hidup bae-bae, lalu bisa bertanggung jawab dengan yang dong kerjakan. Oke. Itu saja. Asik sih. Kalau untuk Kaka Willy sendiri? Ya, beta ke depan ya beta tetap bikin karya. Beta harus bikin lagi ya, kalo macam pencapaian tahun kemarin 2024 dengan Pilihan Bukan Tujuan, ya ada beberapa daerah yang beta baru pertama kali ke situ. Dan karya itu yang bawa, Sombar yang bawa gitu. Iya, betul e. Katong seng salah kata katong karya bisa bawa katong ke tempat-tempat yang. Iya. Ya, beta berharap 2025 juga dengan beta pung karya-karya lagi nanti ada banyak tempat baru yang beta injak dengan karya-karya. Amin, amin, amin. Itu aja sih. Selama seng bikin rugi orang, ya apa sih? Iya. Gas to. Tapi Kaka Willy sadar seng kalo Kaka Willy punya beberapa karya-karya tembang manis itu ada yang menyelamatkan orang? Dalam hal apa nih menyelamatkan? Kadang-kadang mo patah hati, tapi pas dong dengar Kaka Willy lagu itu kan dong kaya dikuatkan. Oh, begitu. Ya, maksudnya kalo pernah begitu. Ada yang deng beta. Yang beta bilang kata, "Kaka, dangke, kaka punya video stand up akhirnya buat beta seng jadi bunuh diri." Padahal pas dia mo bunuh diri, beta video lewat. Langsung seng jadi bunuh diri. Kadang-kadang kan katong seng tau katong pung karya tu influence orang menjadi, betul, betul. Maksudnya, jadi berkat juga kan, ya, bisa jadi berkat lewat, katong bukan cuma jadi berkat macam katong kasi uang pa dong. Iya, iya, iya. Dengan apa yang katong bikin kalo bisa kasi impact positif ke dong, ya bisa jadi berkat buat katong to. Maksudnya, Tuhan bilang anak ni bagus dia gara-gara apa, stand up pada orang. Iya, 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 betul, betul. Tuhan pake luar biasa. Asik. Kaka Willy Sopacua. Terima kasih buat podcast ini yang su undang beta. Beta berharap semoga podcast ini ke depan jadi hal yang keren di Ambon lah. Amin. Amin. Amin, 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 amin. Karena beta baru lihat studio podcast yang seproper ini. Iya sih. Keren, maksudnya. Ya, kayak gini lah, maksudnya ayo katong mulai dari sesuatu yang betul, betul, kecil ini dulu ya, sapa tau, apa, podcast Babe, Babe Podcast. Babe Podcast bisa sejajar deng Densu punya, Deddy Corbuzier dong punya. Iya, iya. Katong seng tau. Amin, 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 amin. Ya, kita doakan semua yang terbaik juga buat Babe Podcast. Iya, iya. Amin. Khususnya Babe, Babe luar biasa. Tuh, ini kalo seng ada Babe ini ya, ya mungkin seperti ini. Ya, beta deng John tuh sudah pernah, iya, pung niat mau bikin podcast kayak gini. Cuman karena John mahal. Cuman karena akhirnya Babe tau ya, memang katong butuh sekali orang-orang Cina gabut kayak Babe begini. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Kan biasa katong tau kan, Cina pengusaha, kapan lai dapat Cina host? Oke, sekali lagi kita tepuk tangan untuk Kaka Willy Sopacua. Luar biasa. Terima kasih. Dangke su mampir di Babe Podcast di segmen Obamma, obrolan bareng musisi Maluku. Kalau nanti ada segmen Obana. Apa tuh? Obrolan bareng nelayan, beta juga bisa. Oh, iya. Beta hobi mancing, kan? Mancing, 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 mancing. Oke, dan untuk teman-teman semua, ingat, yang mau tau katong punya bintang-bintang tamu yang seru lagi ke depannya, jang lupa untuk subscribe channelnya Babe Podcast, Instagramnya juga dan TikToknya juga. Ada di sini. Untuk tau upgrade katong punya bintang tamu-bintang tamu yang seru. Teman-teman dong harus support channel ini. Oke. Oke. Itu saja dan sampai ketemu di Babe Podcast dengan bintang tamu yang seru lainnya. Ya, oke.